Welcome to today Fresh Manna. The apple no dey fall far. Ephesians 5:1. So make una dey behave like children wey God love well well. Dem get one common saying, the apple no dey fall far from the tree. E mean say pikin dey resemble im papa or mama, whether for behavior, character, or pattern. Spiritually, this truth strong well well. Human beings dey always reflect the nature of the person or spirit wey dem connect to. Before salvation, we resemble Adam, fallen, fearful, self-centered, and quick to sin. But for Christ, we don enter new family, new lineage, and new nature. The apple still no dey fall far from the tree, but now the tree na Christ himself. Bible talk say as all men die inside Adam, na so all go come alive inside Christ, for 1 Corinthians 15:22. Adam lineage bring death, but Christ lineage bring life. Adam nature bring disobedience, but Christ nature bring righteousness. Adam hide from God, but Christ reconcile us back to God. The question no be whether you resemble tree, na which tree you dey draw from. Jesus talk say, I be the vine, una be the branches, for John 15:5. Branch no dey struggle to resemble vine, e just dey abide. Wetin dey flow for the vine go flow for the branch. The kind fruit wey the vine produce, na the branch go bear. If the vine holy, the branch go bear holiness. If the vine merciful, the branch go show mercy. If the vine powerful, the branch go manifest power. Truly, the apple no dey fall far from the tree. Bible show us this principle. Look Abraham and Isaac. Isaac waka inside the same covenant blessing, the same faith, and even repeat some of Abraham pattern, both the good and the weak ones, as we see for Genesis 26:1-7. The apple no fall far, but God still use both of them to build lineage of promise. Check Elijah and Elisha. Elisha follow Elijah closely so that when the mantle fall, he go carry am, but double portion of whatever, for 2 Kings 2:9-15. He resemble the person wey he follow, the apple no fall far. Even for negative side, we still see am. Eli sons waka inside corruption, just as their papa tolerate corruption, for 1 Samuel 2:12-17. Gehazi waka inside greed because he no allow the purity of Elijah ministry enter am, for 2 Kings 5:20-27. Judas follow Jesus, but no allow Christ nature transform am. Proximity without surrender no dey produce fruit. But the strongest example na Jesus himself. He talk say anybody wey don see me don see Papa God, for John 14:9. He perfectly reflect the Father heart, character, and nature. The apple no fall far from the tree of life, and now through the Spirit, God call us to reflect Christ the same way. Paul write say make una imitate God as beloved children, for Ephesians 5:4. If children wey dey imitate their parents naturally, dem dey copy tone, posture, language, behavior. Na so believers suppose to imitate God, not by struggle but by identity. You resemble the one wey you dey behold. You reflect the one wey you dey follow, wey you dey fellowship with. You manifest the nature of the one wey you dey surrender to. If you abide inside Christ, mercy go flow from you. If you abide inside Christ, purity go shape you. If you abide inside Christ, boldness, wisdom, compassion, and power go naturally show. The apple no dey fall far from the tree. But if believers still dey show anger, bitterness, fear, or compromise, no be because say Christ lack power, na because dem draw from wrong tree, old habits, old wound, old patterns, old environment. Transformation needs intentional alignment. You must choose your tree every day. David talk say, I don set the Lord before me always, for Psalm 16 verse 8. Na so you go resemble am too. Set am before you, waka with am, listen to am, yield to am, make him word prune you, make him spirit shape you, make him presence form you. You no dey called to resemble Adam. You dey called to resemble God. You no dey called to repeat generational cycle. You dey called to establish generational blessings. You no dey called to mirror the world. You dey called to mirror the kingdom. The apple no dey fall far from the tree. So remain rooted for Christ. Remain planted for him word. Remain connected for his spirit. And your life go bear the clear fruit of the one wey redeem you and wey you need to resemble. Reflection questions. Which tree my daily choices, reaction, and habits dey show say I dey draw from, Adam or Christ? Which generational pattern I don dey repeat unconsciously wey God dey call me to break? Which fruit of Christ nature I need to intentionally cultivate through abiding? Make your prayer come be, Papa God, thank you say you make me branch of the true vine. I renounce every old pattern wey I inherit from Adam, and I embrace the new nature wey I get inside Christ. Shape me, prune me, and transform me until my life reflect your heart. Make my fruit show clearly say I belong to you, in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share the gospel and change life. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem, for Telegram, na Fresh MDVO, for WhatsApp, na Fresh Manna channel, for blogger.com, na Fresh Manna, and for Linktree, na God Camp. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.